ၼႆႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ တီႈဢၼ်ႁၼ်ယူႇၼႆႉ ၼႆႉပဵၼ်လုၵ်ႈၵႃႉၶဝ် ဢၼ်လႆႈမႃး ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၼမ် 70 ပၢႆၵူၺ်း၊ ပဵၼ်ၼမ် 70 ပၢႆၵူၺ်း။ ဝၼ်းထီႉ 26 မီးထႅင်ႈၼေႃႈ။ ၽႂ်တေမႃးၸိူဝ်းလႆႈ ယိုၼ်ႈတေႃႇဝတ်ႉဝႆႉတၢင်းၶႃႈ ၼႆၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ဢၼ်မႃးလႆႈၼႆႉၼႆႉ ၵုမ်ႇတေႃႇဝတ်ႉၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵုမ်ႇဝတ်ႉမႂ်ႇ ပႆႇမႃးလႆႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ဝၼ်းထီႉ 22 ၼေႃႈ ၵေႃႈ 23 ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸၢမ်းၵပ်းသိုပ်ႇမႃးတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈလႆႈၶိဝ်းထႅင်ႈ ဝၼ်းထီႉ 26 တႃႇ 60 ၵေႃႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၵပ်းသိုပ်ႇတွင်ႈထၢမ်မႃးလႆႈ ပီႈၼွင်ႉဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်းၶဝ် ၸိူဝ်းၶႂ်ႈမႃးႁဵတ်းဝႆႉၼၼ်ႉၼေႃႈ၊ ဢၼ်ယိုၼ်ႈဝႆႉတၢင်းၶႃႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၵပ်းသိုပ်ႇမႃး ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းဢဝ်တွၼ်ႈတႃႇၸိူဝ်းဢၼ်ၵူၼ်းၽွမ်ႉငိုၼ်းၽွမ်ႉၼေႃႈ။ ၵႃႈၶၼ်မၼ်း 7,000 ဝၢတ်ႇ လႆႈၸၢႆႇဝႆႉထႃႈ 3,000 ဝၢတ်ႇၼႃႇၼေႃႈ၊ 7,000 ဝၢတ်ႇ 4,000 ၼၼ်ႉ ပႆႇမႃးၸၢႆႇ တီႈဝၼ်းတီႈမႃးႁဵတ်းၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵႃႈၸၢႆႇသႄႇဝႅၼ်ႇၵူၺ်း မၼ်းမီးၵႃႈၸႂ်ႉၸၢႆႇယူႇတီႈ 2,670 ၼႆႉၼေႃႈ။ မၢင်ၸိူဝ်း ဢၼ်လႆႈၸၢႆႇဝႆႉ 1,500 ၵေႃႈလီ၊ ဢၼ်လႆႈၸၢႆႇဝႆႉ 2,000 ၵေႃႈလီၼႆႉ တၢင်းႁဝ်းတေၶိုၼ်းၵပ်းသိုပ်ႇ ထူဝ်းႁႃထႅင်ႈလၢႆးၼိုင်ႈ ၵမ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉပဵၼ်လုၵ်ႈၵႃႉၶႃႈၶဝ် ဢၼ်မႃးၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မီးယူႇ 73 ၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉတႄႉ ၼၼ်ႉ 52 ၵေႃႈ ၵေႃႈၶႂ်ႈမႃး မႂ်းၵေႃႈၶႂ်ႈမႃး ၼႆ ဢဝ်ယဵၼ်းပဵၼ် ဢဝ်ၼမ်ၵႂႃႇပႅတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းဢၼ်တိုၵ်ႉတေၶႂ်ႈမႃးထႅင်ႈၼႆၵေႃႈ ၵပ်းသိုပ်ႇၶဝ်ႈမႃးႁေ ဢၼ်ၸိူဝ်းၶႃႈၶဝ် ဢဝ်တူၵ်းလူၼ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၵုမ်ႇ 2022 ဢၼ်ၶႃႈၶဝ် ၶႂၢင်ႉၵႂႃႇသၵႅၼ်ႇၼိဝ်ႉမိုဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ ပႆႇလႆႈမႃးၼေႃႈ၊ လႅပ်ႈတေလႆႈမႃး လိူၼ်ထီႉ 4 ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ႁၼ်ယူႇၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶႃႈႁဝ်း မႃးႁဵတ်းဝတ်ႉ ၸီႇဢၢႆႇ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 21 ၶႃႈၼေႃႈ၊ 26 ၵေႃႈ တေမီးမႃးထႅင်ႈ။ တၢင်းၶႃႈၶဝ် လႆႈဝႆးၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈၶဝ် လႆႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ သထၢၼ်ထူတ်ႉၶႃႈၼႃႇ၊ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈသႃႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ၊ ပၢႆႉပၢႆး။